Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Iti ing kekatamung ka-224 a Tegalugan video. Dening amanung gamitan ku, kalupa na nitang milabasan a video tamu kanita, aliwa itang pamanyubuk, ne? Munikala na la namang Ram Enriquez Diap. O, ne, kasi katalik pagmunikala ng amanu, e. Nya, o ini, kaya no naman deni, pag-umpisan ku ne. Ing mumunan diling amanu, melagas. Ala mu pin ata Tegalugan yan, e. Mas manayun yata ing melugus. Ing kadua, bista man balamu menibatan ya keng amanung Kastila, ing amanung mareklamu. Ing mareklamu, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing masaingsing. Ini tutuki, ing amanung buhat. Ing buhat, Tagalog ya, e, wari. Tin yang H. Dapot, ing mas manayun nang Kapampangan, buat, ne? Buat. Deng amanung reni, kanita pa, problema ku nung reni. Kasi nung minsan, atin tamung amanung batse keng Tagalog, lako ta ya mu itang H, e, ne? Nya pin e ku balu taga nanu, sanu reng ustu, sanu reng ali. Dapot ing buat, marambat ku neng daramdaman. Nya mekad, mas manayun ya pin siguru ing buat, liwas keng buhat, ale? Ini, balamu pisabian ta ne ketang aldo, e. Dapot, iban ya ku nya mu. Ing amanung tubusan, ing tubusan, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing atbusan. Ing amanung madamut, Tegalugan ya naman. Ing katulid nang mas manayun keng Kapampangan, maimut. Deng aliwa, bastus, ara. Ne? Aru ing, ini maralas keng naramdaman ini, ing amanung magdabug. Kareng anak a, detang magbuisit, ara. Ing magdabug, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, itang magparak-parak. Ilapit me keng baga ing asan, bayang malutu, ana, kanu. Ing baga, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing baya. Ing tutuki, ing amanung kasama. Kasama na naman ing gewa na, ha? Ing kasama, Tegalugan ya. Mas manayun ya keng Kapampangan, ing karok, ne? Deta namu, kamu pala, bayu ke arian, dakal a salamat kang Homer keni king kanakung bayung t-shirt, o, ini, o. Binie ne kanaku nyang birthday ku. Kanakung kebaitan, yang kasanting na, ne? Dakal a salamat, Homer. At syempre, dakal a salamat mu naman kang Ram, karening munikala nang amanu. Tse Kapampangan tamu, mipangapampangan tamu. Deng kekatamung anak, deng kekatamung apu, e tala panagalugan, pangapampanganan tala. Dakal a salamat, luid tamu ngan.